Yabu ngaolan wangpa me November 21 tenyih. Sokali-e, ngin khoja lai ülang, hatüopa ülang yampu. Üno, ngin khoja lai ülang, ükhao nga lai ülang, yan ngin ülang, hüke yampu me, kahtalan te yonge lolampu jingne she, sokalilan-e website ja lingyang ngohnang, apps ja lingyang ngohnang shinang, hatüopa apps kaiye, hatüo me ngohpalan-o hatüo mepu saklak jingne she, üne, hatüo me yaolak jingne she, no sakpalan-o hatüopa apps te peiyange, saklak jingne she, sokali-e, hüke-e, nginlang jeng me kahtalan teilopu. Yonge ngaipu jingne she, hüke-e lingtampu hatüo jaina tamnang. Mapu social media lan me, hüke-e ipu jainang. Numan-e photo ngeklak tüo ngin khoja lai ülang-a, hatüo te tiang ainapa, tüo khoja lai ülang ja te, ngin lak nyi phalak she, hüke-e, November pen me tu nyih menyih. Tripura jing Chief Minister peiyange, function ja me, ngao ngaowe, tüoyange, taiyang pei me, BJP office yonge menge, pai khoiye mat tamyangki sheyangki, taowa ohi matpu she yam taiwante. Mapu kahtalan-e BJP iman-e, iman office mengpuyang she ipu ngenang, hatüopa Tripura mo, teman Nagaland ki ngohnang opposition-less government ngohnang she inang, opposition-e loling i sheyange, lepu jam NDPP hei BJP sheyange government ja le ne mengpu ki hüke ngohnang shinang. Tüo jingne she, hüyangpoi BJP lan ipa, iman-a ngapu i je, iman jing office yoi yoi, office-a yoi angke menge she. Hüyangpoi tüopa i khao ma, mapu shingemanpulan-e ipu i sap me, jinge jingpa, üno, jinge jingpa hüke teimu nang ja she, hüke ipu jaina tamnang. Taowa Israel lan ipu-a, terrorist lan, hatüo Gaza ngohpu phaolan, hatüo iman taisho intelligence, hatüo Israel te keplak jingne she, hüke-e taisho ngohpu nyoi te iman-e phüppe toiyangki sheyangki. Hüyangpoi Gaza pulan-e lanpupa, iman-e claim ne Israel te mengpu-a, public toipu ja she hüke-e. Imni hüke-e teilangpu, tei claim ne mengpu, tei lapu hüke-e ngenang. Tenyih November ta nyih Ukraine me ngohpu intelligence lan-e ipu-a, Russia lan-e, Ukraine wehoklak jingne 18,000 kahta hire ne mengyangki sheyangki ülao country pu, country khoja taphei me tet country mepu, kahta hüke hire ne mengyangki sheyangki, hatüo Ukraine jing intelligence lan-e ipu, hatüo jaina tamnang. November ta nyih China ümong mepu ngaolan hisap me, Pakistan-e hongyipu Pahalgam attack shipu me, Pakistan-e India nyi ütam mong jingne hokpu mong me, Pakistan-e naoyangki shipu lam me indirect, hüke-e kon-e laiye China ipu ngenang. Tüo India-e Pakistan nyi wehok me, Pakistan lan-a China lingpu wangpu len, hoklen jonyangki sheyangki, ünepa jam India, France mepu hatüo Rafale sheminpu, jonyangki sheyangki, Pakistan-a China me sakpu hatüo J-10C minpu, hatüopa hoklen jonyang hokpu me, China iman country jing hoklen ne keppe naoyangki she ipu hatüo ngenang. Taowa India shingemanpulan-e tüote counter ne mengpu-a, tüote jan ne yipu-a, China iman marketing, iman jing lenpu kahtoknyu minsak kene lopu ja she, hatüowa üting yeje ja she India shingemanpulan-e jam hatüote kelanpu hatüo china tamnang. Nyih November 22 Russia me ngohpu intelligence lan shingemanpulan-e ipu-a, Ukraine lan-e Russia sipai ne menge ülao country me peipu ne lo-e, Ukraine me ngohpu hatüo intelligence lan Russia jing sipai ne menge loyange, Russia mepu sipai yonglan kahta nyi lüm te ngoi toiyangki sheyangki tenyih-o, hatüo Putin, Russia president phei yonge, o ngohpu hatüo sipai jengpa, hatüo Putin phei nyak ja ikhao me jak ngohpu kahta, hatüo kahta toilak jingne she, hatüo Ukraine jing intelligence lan kaiye hüke Russia sipai ne menge lo ngohpu kahta phoyangki she, Russia lan-e tenyih hüke-a media lante i tampu hatüo shingne tamnang. Hongnyih November 19 nyih peng ja mepu peng ja te, hatüo ngin hüke-a gari me keyange Taiwan te, India sipai yonglan-e hatüo hangki-u gari, üno hanghe ki-u, hatüo chiklak jingne she, iman-e tikyangki sheyangki hatüo 7 crore hanyang pei gari, hüke tikyange kuhpalan sipai ne loyange hüke tikyange, hatüo ngin kuhyangki shepu, hatüo Bangalore me hüke kuhpei ja shepu, hatüo china tamnang. Tenyih November 22 Odisha she minpu nyoijing ja me, naha ja chips packet epyange hahwante, hatüo me plastic kahta yongnao ya kihpu hanyang ngohpu, hatüo na wangpeng peli ngoipu naha-e, hahlak yang ma she pen hah shipu, hatüo i ing me, wa-e lak yangki, hüyange tawai nok te tai yapoi, tawai nok te taiyange check-up ne menge, shenange ngohwante, hatüo naha, kahtoknyupu üyan yan taiyangki shepu hatüo china tamnang. Tenyih November 22 Uttar Pradesh me, payong ja iha te yonge tepu jingne she i shimbalan te, hatüo naha school me, üpa te ke tenangki she wante i shimbalan-e, ipa toilak jingne she, hatüo ükon üman idea hüke phayangki, tüo jingne she, iman shimbalan kah ja me ngohyange ipa te nyikyangki sheyangki, uncle uncle nang-a inying te suicide ne meng ni wang, yoi nying nying ke li ni wang, she ipu jingne she ipa phatte pei hatüopa kah te phatte peiwante, hatüopa iha, la lüm me kepyange, ipa toiyangki she ipu china tamnang. Tüokhei, yoinok nahalan-o, kahta ümei, naha ümei pei wao ne tamlak kongpong teman lan jepu, ünepa ja meno, üki-o, potmas nahalan pei, yoinok nahalan pao ne yetamlak jingne she, hatüo potmas nahalan pei waopu jingne she, tenyih hatüopa, yoipa toiyange hatüo naha, khaha ne mengpu, ünepa ja meno, i-o, jinküm me, üki-e, wangpeng-o shine, i-o, hatüopa ipa toipu case me, jail me ngoh sasa, tüokama, hatüopa kantinglak jingne she hatüo i tamnang, tiapu ngao halan.